Lalong bakok de buat lakom, kudu gial camas titi tangkal, gial balis titi wain. Boto manga ta doong agu dungket lako dite. Poro hite kali weang keta gerak lite, wancing dia nggaring, karong dia salang, letang lise bura agu ceki. Kudu cai olo kali tite ngadak dia rangam, sinton dia tilum, sengka dia nain. Ku sangged titong agu dosen kali pukul one pucus, lite na keta dia one nais. Ku lalong rombeng sadu kolem. Titi tuak laing hia tone ma, ai peang lite bintana. Seke ho boko ho hia cain kali tombo dite hio boka. Te aya, one meseng one suas, butung agu buat, senga sama dia anak. Kudu gabit weki, wantara jaitet muri, dadang wai, pitir lime. Peang ne benta dite te cene loce. Lobo tuak ho kole laku tombon te. Kapul gauk laku nakal sara. Jadi ya, kepok. Itu bo titin tu. Bagian dari buat bagi obo. Yo. Tara mangga bit weki, wantara jadi te one meseng one sua la mendiana, ko mendia sekaen. Te ma bana liup liup ulun tuturuk dite one mai behon. Ai kudu ta limbang ta cimbi la anak dite. Jadi one ngasang tagi agu gesar, kal ku cama laing si ngasang ngaji. One ngasang lako de anak dite, ko dempo dite. Ai pe amben ta dite. Ce ya, lonto apa, lonto loce. Lobo tuak robo laku tombon kamping ite. Kut kapul gauk laku nakal sara, one cai dite. Len kepok ne tuak kio. Nah, itu ya, itu ya. Lucain. Nah, apa ngasang itu, kio? Lucain, itu kapu, kapu. Kapu. Nah, itu. Lalu kemudian ge, Om Ben, ke pa olon kintong dite ga, pe ngasang duta bendan bo, namanya apa sih, benda caun pa leben pa. Warna apa lah sih, misalkan me wuat wai pe ya, Om Ben. Apa? Kemudian me acara wuat wai latang te ngo sekolah apa ka dion. Iya. Kemudian wuat wai latang ngo pala one tanda ta dion. Kemudian one penti tu dion. Leben lah, lebe, lebe. Deme tombo barang siot ngo, reme puung kawe hio boli tete. Te me lebih me manuk bakok yang dia. Manuk bakok? Sekolah hio? Sekolah. Oh. Manuk bakok de buat lakom. Oh, itu goet na? Titi tangkal ente. Ya. Titi tangkal apa, lengki ca bo ka? Titi wai cama laing. Gial camas titi tangkal, gial balis titi wai. Lalong bakok de lakom hawana. Gial camas titi tangkal, gial balis titi wai. Ai ho. Lalong bakok de. Ya. Lalong bakok de buat lakom. Coba. Kolem tai ga lalong rombeng. Ma denge itu laku tahu ni. Salah ngaco ke jelaskan itu ya. Aya terkenal selama ho pa ya. Lalong, apa? Rompok dungon. Co itu ke berarti. Sio bo lite ya. Puung lite. Iya. Tombo ngo sekolah bo. Ai itu tombo lalong rombeng ho lite te. Jadi ya, lalong rombeng maksud, neka manga doong maksud lako dika ya du kolen itu ga. Ai cemol daung ngo sekolah ho ga. Itu tombo wali bo, tombo lalong rombeng hio lite. Oh. Wali kole sekolah. Oh, hitu. Goet, goet cocok, goet hitu, bukan goet pas kole. Kole. Oh, tuh, sangge pakai begitu. Ata pas ndu ngon hia boga apa? Yo, yo, bog, lalong bakok de buat lakom. Kudu gial camas titi tangkal, gial balis titi wain. Boto manga ta doong agu dungket lako dite. Poro hite kali weang keta gerak lite, wancing dia nggaring, karong dia salang, letang lise bura agu ceki. Abe pas, oh, ya, terus. Kudu cai olo kali tite ngadak dia rangam, sinton dia tilum, sengka dia nain. Ku sangged titong agu dosen kali pukul one pucus, lite na keta dia one nais. Ku lalong rombeng sadu kolem. Dukut lalong rombeng du kolem. Du kolem. Itu walin bo tombo ngo sekolah hio di gaga. Luar biasa. Itu. Berarti ya intin boga ya bendan leben boga bakok. Deme wuat wain gitu lalong bakok. Wuat wai pada umumnya itu bakok. Bakok. Mau sekolah, mau pala, begitu. Ata woleng boga, one apa hio, penti hio boga. Ini ya, bakok kole hitu, bakok kole. Bo situ lite te ga. Oh. Tergantung one kebiasaan dise ema. Oh, gitu. Te manga aya camar situ ya. Ayo ne. Oh, iya, mungkin itu perlu garis bawah nih, Om Ben. Lut ruku, ruku dise ema, dise empo, misalnya daku pa. Co pande dise ema lopo itu. Minggu dise mami di manuk bakok, di sesa tahun baru pakai manuk bakok. Bawa. Bawa. Di minggu tadi saya dan lalong cepang dua. Iya, apa be baru pakai itu. Ai pernah kaku sil me kampung ni Om baru, le stadion itu. Oh, iya. Sebelum ngo weta stadion be sili me kantor lurah hitu. Kami entah aku tu dulu tahu waktu pertama dekat sili me kampung yo hitu le te ho. Nang agu sema ngandon. TMBN kali ne ho. Rili sia ngo ne aku kole. Le ya keren te bobong kota. Ai manga de masing-masing beda apa, beda ruku. Iya. Nah, itu te bobong ya benar kole re di tete. Iya. Eme tombo ruku hitu, aya, ruku rangaru ko kami ce. Ruku rangaru. Nah, ruku hitu ya, goet, Ruku rangaru, ruku mami ce. Ata ri dakun kali ka, te baen ruku diten sili. Tui, aya, ce pe, ce pe, mendiana ko, ce, kain. Ce, lonto ce golo ho kaku ga. Goko ce ranga dite, anak dite ho. Wih, di aku le arep ngai hitu le. Benar, benar, Bang Dite, hitulah ne dakun kali ya, ide me ce dite. Iya. Lalong cepang de me ngasanga urusan mbaru hitu. Oh. Te dengan ne meletak batu pertama ni nang kasengan do neta lalong cepang. Nah, poli hitu ga, deme we'e kole hia cepisa, deme tu ai date ibong de sua macam dengan sang we'e mbaru kebeng. Tombo kebeng ho, manga date ibong kela keta ya barang mese. Oh. Deme barang mese, wai pat ngitu de damin ge, bomo ne ya, gendang keta kali ga. Di situ seta ya mese de barang, deme ikut acara ne gitu, kebeng mbaru. Sengando. Dengan cenggo ka, kabe ya, one sondong go ka, wai pat. Berarti ya, nu rampo dite ne, Om Ben. Mengasang berarti ya, wai sua ho, hanya nganceng one, one sondong kana. Sondong. Ame go ga lebih one wai pat. One wai, sia acu, kaba, jarang. Bo acu ho ite. Ai istilah data tua, hiot nggo tae dano dise mame de. Iyo, iyo, iyo. Acu bari lami api, acu balo lami sapo. Itu sa Indonesia mame de. Ai tombo we'e mbaru ho sebenarnya manga kir barang situ pake. De memang akhir tope. Sana hitu ate intin kole. One mbaru. One mbaru. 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 One sondong. Toyo ne apa? Toyo ne. Ponge hia bebas ya. Bebas itu. Ame pake agu lerong kir situ. Iyo, ai situ lite ite. Istilah dise mane de tara mangan pake naca acu. Ai acu hitu lah tentara da mbaru dite. De memang akat mbaru ke mbaru kose kata ni, de mbaru dite itu. Mangan lolo lah. Apa, apa one goet na apa ngasang? Bosuk apa? Bosuk, bosuk, ngger neho acu. Ngger neho acu. Bosuk neho. Ngger neho acu. Bosuk neho la. Neho kena. Kina neho la. Ayo. Nah, nggihir neho jarang. Nggihir neho jarang. Mau lami agu riang tu sia apa batik kain gitu. Gitu. Nah, itu istilah disema tentang we'e mbaru dano. Tombo dano bo dite. Asal so gitu. Makin pandai pengaruh kiat nggo boge. Apa kata dengan aya. Teu ada pake gulero. Pake barang situ musim. Bo dano gu mede. Dopo ne, lebih hio kat kali caron dite ga. Dapur musi paran dia olo. Kur tombo ngasang haet ngata-ngata riang agu lami nagan mbaru ho. One mbaru ho kali de memang agu nggihir jarang golo agu golo sale, sale hitu kat ilang. Abu itu katilen. Neka cenggo yo ne sonong toko mbaru kaeng ho. Ai mbaru kaeng ho de ga manga di ata jagan de ga. Kurit ite keta kali ga itu tesiau kia teriang itu ga. Ite ata riang agu lamin de memang darap tana ko lamin, neka cenggo yo ne sonong toko mbaru kaeng. Itu sa tombo ngasang one we'e mbaru. We'e mbaru. Lite. Umur tesi kita hiat bongkok ko de. Luar biasa bo ge, Om Ben. Jadi ya, mane keta ne nais buat goet suta pengasang, suta reding dite te. Saku ya te suan ho ge ya, Om Ben. Tegi ya, nangais tukang ya dite. Co keta dian ta dian, apa ngasang? Goet du wewa hio pa. Wewa. Ai bob situ bo ga one ngaji bo situ tunggu dite. Wewa ho ge ya, Om Ben. Aya mungkin ho ga ta nganceng nggo pa, nganceng idep lapa, sangge da anak bara bo tuka pa, ase kae ne temu tana. Wewa, misalnya nga poli sesek sapu ga, kemudian jengkek mengkek selek keta ya, pakaian apa pa, pakaian adat. Co tadi ya, misalnya one, one apa pa, one acara ya buat wahyu. Co ta mina ke gumane kan go wewa larin cain pa so lu. Kari. One kari. Kari. Apa, maksudnya, one Melaju na. Kari agu ite lami. Neho tombo sio bo lite, Pak Menteri ya. Pung cai dite hio bo. Manga de kapun anak me one mai mbaru de. Oh, berarti aturan ya sebenar bo. Olo kapu di one, oh, mbaru. Sebenar bo. Jadi kapu. Oh, iya, iya. One kapu hitu lite, apa tujuan lonto lite, contohnya ho hio bo, deme tombo tai. So kira-kira mea pakai contoh te goet, so goet misalnya, lite ulang mea. Nah, deme neho tombo buat bai hio bo. Yo. Tara mangga bit beki, wantara jadi te one meseng one sua la, la mendiana, ko mendia sekaen. Iya. Tema bana liup-liup lonto turuk dite one mai behon. Ai kudut limbang tacik mbilar anak dite. Jadi one ngasang tegi agu gesar ke kuca malain, si ngasang ngaji. One ngasang lako danak dite, ko dempo dite. Ai pe ambenta dite. Ce, lonto apa, lonto loce. Lobo tuak robo laku tombon kamping ite. Kut kapul gauk laku nakal sara, one cai dite. Len kepok tuak hio. Nah, itu ya. Lucain. Nah, apa ngasang hitu kira-kira? Lucain, itu kapu, kapu. Kapu ko kari itu ngasan? Itu ya, kapu. Apa beda dari, maksud sekarang itu, ini? Ah, bo, bo, sama sekali kata-kata. Kapu bo hio, eh? Kapu du cai di se. Oh, kapu du cai. Sedangkan du kari ga. Nggitu ya, sekaeng. Ai ni ai salang liup-liup lonto turuk dite one mai behon. Neke beki mangaranga dite one mai behon bo ga. Ai kole limbang tacik mbilar anak dite. No lage golon. One mai hitun ga. Kudu camaca, make tata tegi ngaji kamping Morin agu Ngaran ta. Oh. Detang langi sebor agu pada agu ceki. Kut one mai tegi kali te ga le ngaji di tengah-tengah sekela ikut we anggerak mancing ga. Oh, iya, hio kin kole bo te. Kedua, wiang gerak pancing garing karong salang, ngasang lako lagi tacik nana ko dite. Yo. Jadi lobo tuak laku tombon kamping ite. Itu kari, kari, kari ho, kut tegi rebeng ngaji dia. Rebeng dah. Contohnya ho ite bo ke. Tegi rebeng dite bo ka kua. Tegi balik kari. Coka tombon dite hitu ga. Nah, terus ga ya, amben. One kari hitu pa, pisa ata laseng, ata pas na, ata kari laseng ho, ita main. Aing go pe lite ya. One bae go pecen dite. Deme ce te bae ne tenggo lo lako lo. Yo, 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 yo. Ai ce dite. Deme pande ya baik pat. Te ngance ngganjil ting le. Oh. Lima ne kali. Oh. Itu ting le na. Barang so. Te ngance nggo ga parpundo de kari enam, deme enam. Deme enam de kari rangkum can dite. Oh. Rangkum can. Nia ya te ngance cukup la rangkum. Deme nggo o ga, one asik beti kucama hio. One asik ya beti kucama hita te perlu rangkum lite. Te ngance nggo ya gati enam kari, enam kole ting lite. Deme bepa. Bepa, ame ya benda tu cawe. Ame lebih telun kali ngaji, telun kali ting. Ngaji ganjil ya? Nah, ngaji ganjil. Cici. Ai, ganjil. Cici itu tahu. Cici itu. Ata perlu keta kali ho ga. Kilo keluarga, agu weta anak rona. Cuma sekilo. Ai nggo pe contoh ne ho, ceng mbaru, iya, iya, daru gaku, ase kae. Hitu ge rangkum hitu neme kutu ne, lebih sio ge rangkum. Itu kari itu, bukan? Kari. Itu dia du ting, bau karin, lain nggak tepat, kata lima. Oh, du ting. Toe ngance nggo hia ka. Enam karin tu, 6 tahun kole ting. Nah, itu toe ngance nggo hia barang ting, jolen pande kena itu ya. Oh, harus apa ganjil ya. Oh, tua apa ngasang, vale, kapus ya, apa? Atau minak, apa? Oh. Anu ya, pulbo kapus namanya. Benar, benar kali itu ya. Tegi hitu bo ta Om Ben, maksudnya, co cara kapun, co cara walen kan. Eme tombo ga, ne hitu tombo daku hio bo du kapu. Nah, nia walen dite ga. Iyo. Ai one meseng one sua ise ase kae dite, anak dite, nggewit weki wantar raja, mai ngasang ase kae. Pe'ang ne benta kami bo ga ho'o lonto loce. Kapu kali dite mori, mori. Ho'o kami cai kin ta, te lobo tiba, wae haju ho'o kole lami naringn, kapu dia dite hitu. Ho'o kami cai. Ho'o kami cai. Lobo, lobo tuak ke. Hitu kin kole tuak ke. Lobo tuak hitu bali ta atau bola hio. Kata-kata nggo, lobo tuak hitu kin kole naring na. Iyo. Itu ya. Seni kita itu nah. Bahasa Manggarai. Maksudnya apa ngasang paluk tau gauk hiang. Balas tau gauk hiang so'o. Bagian de hiang ko momang hio bo tong. Hitu bo tara kaver bo tong. Iyo. Ai tombo sup dite. Kapu bo hitu ngasang. Beda si ko Om Ben, kapu latang anak rona, ai macam-macam bo beka situ ko apa hitu ya. Mas anak rona ada, mas sebagai anak wina, sebagai ase kae golo lonto golo. Nah, begitu. Ata perlu manga. Beda argo etkul ko. Kali mabe, aca sekali landi hio, bo ga ata perlu manga nara, car wat, anak wina, agu anak rona kali. Hitu tombo kapu hio. Co cara kapu hia ghitu, goe kapu hia anak wina, anak rona. Iyo. Ai anak, one meseng one sua tite ye. Iyo. Nggewit weki, dadang wa'i witir lime dite, kudu cama laing lonto one mai leso ho'o dite. Neka rabo. Nggewit weki, wantar raja. Nggewit weki, wantar raja, dadang wa'i witir lime. Nggewit weki, wantar raja. Dadang wa'i witir lime, kudu cama laing ngaji, one mai lako danak dite ho'o, one mai wie ho'o. One mai hitun bali anak, pe'ang ne benta tite bo ga ce loce. Lobo tuak robo ho'o lami tombon, naring dia, tiba dite, agu lambu dite. Hitu latang ta hitu bo wa latang ta beta so'o. Beta, beta salang. Anak wina. Anak wina. Co liha ya, walen anak wina. Nipis wiwir kole liha dia. Walen anak wina kali ya. Iyo. Ine hitu ineng te. Pe'ang ne benta, peba kamping ami ngasang beta salang pe'ang. Ho'o meneng kami ya, lonto loce. One mai ngasang ris dite kali, kapu dite kali ma. Ho'o kole te walen lami ga gauk kapu dite. Lobo kole wae haju ho'o, tura cai dami. Tura cai. Tura cai, tura cai dami. Hitu bahan diha seng hitu. Oh, agu lapeng diha, lapeng tae, rokot tombo. Jadi reweng dite bali ma ga, lobo keta tuak ho'o kole laku lapeng tae ngasang kapu dite, laku rokot de tombo ndeng. Ndeng. Harus manga kata hitu. Ndeng. Oh, itu. Hitu dah diha anak wina keta salang. Anak rona. Anak rona. Ya, ite. Toe manga banan daku ta ite. Ai pe'ang benta kole kaku. Kudu cama laing ngajin ngasang lako danak gaku. Dakun kole ite. Ho'o kole reweng daku. Bo wa situ ite ga cama ne ho'o bali dise kepa ngagung-ngagung situ bo ga toe ma perlu lancung diha. Nah, lancung diha, kembali lancung diha, kali tong ga du apa hio? Ma kole lancung diha dua. Ade me dua te, tombo. Po dua, uratian hio tong du karin hio. Termasuk laku duti bae kari situ diha bo. Toe ma Du kapun toe manga. Tombo kat wali dah. Tuak hio diha bo ga. Lobo tuak ho'o kole laku naring na. Gauk dia dite kapu aku mendit. Oh, ya. Hitu walen bo le anak rona hio. Sedangkan du kari hio lite tong keta ga. Dio di situ sata perlu lancung dise. Anak wina, anak rona. Hitu separ ngasangn ga. Deme kari ga anak wina ga manga di anak rona. Kari ho'o. Cukup du pas tong raja hio. Cici se ata perlu, apa? Perlu tergantung, gitu. Ai tergantung ne bo ngasang acara. Oh, gitu. Eme, contohnya eme wote, atau kari pisa. Yo. Cici, anak rona. Sana seka. Urutan ko cerita Om Ben, maksudnya, cerita laring pertama te suan sampe. Deme kari lite te ga. Iya. Tedeng one mai ngasang keluarga. Keluarga. Nomor satu kita itu. Nomor satu kita keluarga. Deme ne aku pe ya, da keluarga dakun kita lari cain deh. Poli hitu ga. Nuramput itu, ci keluarga hitu, maksud, ase ditu, kae ditu, ase, atau ca apa, ca apa. Saudara. Oh, iyo. Deme poli hitu tong ga, itu po caros, deme caros, deme manga sekolah ase kae bete kuremung sio bo. Deme manga. Landing deme te manga sise gala, geka sise. Cia, ase kae, muncul ase kae bete kuremung tu. Oh, ya, mungkin sama, istilah, istilah itu. Nggo hia, ase kae bete kerone ho ase kae dite, cama senu le mai pe. Cama ya, le mai beo. Apa hitu, hae kilo, ha. Oh, gitu, itu ase kae, oh, ase kae gitu. Bete kuremung. One me ca tempat sekali apa. Ase kae teka bete kita, gitu. Itu ngasang ase kae bete kuremung. Itu istilahne. Istilah. Ase kae bete kuremung. Ase kae bete kuremung. Situ lite ite ga, nganceng kari kole sise. Kulit ata ya mesen kali boga neka hemu, ase kae lonto kaeng beo. Oh, iya. Urutan ke pisa hia ketemu? Urutan ketiga hia. Ketiga hia. Ase kae ata lonto ca golo hia. Lonto ca golo. Ce hitu hia ata one mbaru gendang ko, ata ko one ca KBG gitu. Nganceng one ca KBG, ca rodion KBG, ca rodion pa'ang agu gendang. Ai ya tombo ase kae kelompok kut te. Wan koe tantu ne lonto kelompok kaeng golo. Oh, gitu, gitu goe. Cocok, cocok goe, nah, latang tia ca kelompok. Jadi ya, ai sangge taung ite ase kae lonto kelompok kaeng golo. Ai tara mangan kebit weki wan tara jadi te, ai landing hitu comong dite lonto one mbaru ho. Lani robong kali kamping ite. Kut lagi ngaji ditet ngasang ase kae lonto kelompok kaeng apa itu tadi, kaeng golo. Hitu ya, latang te ase kae kelompok. Co kira-kira mea wale lihat. Wale lihat. Bo wale ne ho tong bo sio ke, ir boklet. Ya, sebagai, nah, sedangkan ase kae pa'ang agu-agung hio bo go. Tedeng one mai bongkok lonto, one ngasanga pukang nian. Tedeng one mai pukang nian lonto, bongkok lonto, nggitu kole sondong-dong peang. Ai tara mangan kebit weki wan tara jadi te, ai kut cama laing ngaji, kut lako danak dite one tana pa, tana lata. Hitu se tombo, acara apa kat itu dah. Nitus taung ngasang caro tombo, nitu kole model walen bo. Tema bedar situ. Lani ngata susun goet kali ga. Tedeng one mai bongkok lonto. Itu mbaru gendang. Mbaru gendang, ya. Tedeng one mai bongkok lonto. Gitu sangged ase kae sondong-dong peang. Ngo te nggo o sondong-dong hio bo te ga termasuk terlibat ami ho. Ata toe kaeng one gendang. Itu te sondong-dong hio bo. Ngo pa'ang agu-agung itu bo ngasang ne ga istilah. Itu sa goe tentang acara ya, acara apa kat hitu ga. One kari kali ga tanggon ga manga beda-beda koe kata-kata dah. Berarti ya untuk jelas kita bagi ya, Om Ben. Perbedaan antara kari agu apa, agu kapu apa. Kalau kapu itu pada semacam ris dulu lah, cai, laring cai nih ya. Hitu cai nih ya ga. Jadi ya lu te la benta dite apa, gitu kivan te la cai ya. Kapu itu bagian dari tanda apa itu? Tanda hiang nih? Hiang. Ai nggo pe ite. Tara mangan teti tuak laing hia tong ne ma. Ai peang lise bentan ase keho. Boko ho hia cain gale tombo dite hio boka. Te aya, one meseng one sua sebut ma gebuat seng ngasang mendia anak. Kedua gebit weki wan tara ca itet mori dadang bai pitir lime. Peang ne benta dite ce ne loce. Lobo tu aku kole laku tombon te. Kapu le gauk aku naka le sara. Jadi ya kepok. Itu bot iting tu. Bagian dari menghargai. Menghargai. Walen kole bo la. Lase keho ga. Iyo, leher wang dites ne itu. Ai one meseng one sua. Ise ngasang tu agaku anak gaku. Rambung baru. Kut cama laing gebit weki wan tara ja lonto ne mai gulau. Aku kole sengaja peang ne benta gaku. Ce ening lonto apa, lonto loce. Kapu kali ditet mori. Mori, ho kole kaku cai. Robo tu ka ho kole laku walin laku dia ditet mori. Itu ya. Itu kapu itu. Kapu. Ame kari mo ga tegi ngaji. Itu bedan koe. Kapu untuk semacam ris apa la adat ya. Naka la adat, curu le ruku. Kapu le gauk. Sementara apa bo ga, Om Ben, ga? Kari bo ga tegi ngaji ne tenga ase kae te manga itu. Kut pada tebel bawa. Itu saksin lonto tekeng da acara. Saksi. Saksi. Harus ma kulir bang di sini. Pada tebel. Tebel.